Mota tiyoliknimej ijkuak itlaj tikouijitaj uan onka akin techpaleuia. Mota tiyoliknimej ijkuak timosepanpaleuiaj, maski tlatlamantli tikatej. Mota tiyoliknimej ijkuak tisepannemij uan timoyeknotsaj. Toyolikniuan tikinpejpenaj uan mochiuaj kemij tochanejkauan. Kemanian oui tikinmajsiskej toyolikniuan. Ikinon, ijkuak se toyolikni tikajsij, moneki tikmaluiskej. Tlasojtlalistli ma tikchikaualtikan, ma tipakikan uan ma tiuetskakan. San se tonemilis tikpiaj. Tlasojkamati miak.